राम राम भाई बहना, तो एक मैं थाने बहुत ही बढ़िया सेठ सेठानी री बात हुणाऊं, पूरी बात समझियो। एक कोई सेठ अन सेठानी रेता गांव में, अन के वो सेठ हुतो जको रोजीना उन सेठानी ने केतो के भाई, उन्हें कोई घर में टाबर टिंगर घणा हुता, अन के वो सेठ रोजीना केतो के भाई, हूँ थारे टाबरां ने ता पाळूं, अन नी जणो थे मरो भूखो। यो करता करता वो मतलब डेली रो केवतो, डेली रो केवतो, अन के बा सेठानी एक दिन तंग आगी। तंग आई, एक दिन कोई पहाड़ां में, भाखरां में एक साधु महात्मा रहतो। साधु महात्मा कन गी के बाप जी, म्हाने रोजीना घर में केवे के थारे टाबरों ने थाने हूँ पाळूं, नी जणो थे भूखो मरो। के साधु केयो के भाई, एड़ी बात है? के हाँ बाप जी, एड़ी बात है। तो के भाई, थू आज जा आपरी घरे, काले सेठ न म्हारे खन मेल देई। तो केयो के हाँ। वा दूजोड़े दिन सेठानी केयो के सेठां, के हाँ, के थोने साधु महात्मा है, पहाड़ां में बैठा है, अबे थोने बुलावे, आज जरूरी काम है, थे जाओ मिलना। के सेठां परिवार, नितू गया लाई जावता मजूरी माते, कोई रुपयो देता, कोई 2 रुपया, उन दिन गया दे साधु कने। साधु महात्मा कन गया, साधु महात्मा केयो के भाई, थारे कोई घर में प्रॉब्लम है? तो उण आपरे हुती जकी बताई के भाई, म्हारे घर में मजूरी कम है, एन टाबर टिंगर हलो भारी घर है, पूरो पड़े कोई नी। तो के भाई, थू यो केवे के अगर थू मजूरी नी करे तो इन घर में होरो धके, दोरो, थू ही होच। तो के बासा साधु महात्मा, दोरो होरो छोड़न दोरो ही को धके। ओ तो हूँ टाबरों ने पालन पोषण करूँ, नी जणो मरे भूखो। तो के भाई, यो आ बात थारे है गलत। तो गलत कीकर? के आ थारे गलत फहमी हुयोड़ी है के दोरो धकण वाली, अगर थू नी इण कमान देही, तो थू हमें आज पाले है, उण ही बी टाबरों ने होरा पाली। हैं, के वी होरा पाली। तो के एड़ो बाप जी की वे जको मने उपाय बताओ कन। जको होरा पळे जणो तो हूँ मजूरी क्यों करूँ? हाँ, हैंग दिन तड़पूं, फिरूं, लाऊं 2 रुपया, 3 रुपया, टाबरों रो पालन पोषण करूं। तो के भाई, यो कर के थू अठ रह जा म्हार कने। 20 दिन, 25 दिन रे परो थू ठा कर ले, जब तार पहली होरो धके या दोरो धके। तो के बाप जी, आ तो थे बढ़िया बात बताई, हूँ थोर खने ही बैठ रहूँ, घर में टाबर भूखो नहीं मरणा। तो के ठीक है, तू अठे बैठ जा, किनी ही ठा मती पड़ण दे के भाई अठे रेवे वो। एन के वो आपरे साधु महात्मा मो ले जान आपरे कमरे में होण दियो। एन भाई 2-3 दिन हुया, के बा सेठानी फिरती फिरती गी साधु महात्मा कन पाछी। के बाप जी, म्हारे तो धणी हुतो जको लेन आवतो 4 रुपया, 2 रुपया मजूरी कर, ऊ ई गयो कठी, थोर कन मेलिया। एन पाछा घरे को आया नी, हुई कोई है, कोई नी, बात ठीक दो मने। तो के भाई, हुई न कोई वाड़े न कोई करे, के अठा हूं तो निकल गयो। एन भाई, हमन नी है तो सोमरा थारे निगे कर परो अन थारे हारे हमचार के देऊं पाछा। वा दिन उगो अन साधु महात्मा केयो के भाई, थू अठ बैठ रे, एन तो दूजा कपड़ा पहर ले, ने ए कपड़ा मने दे दे। के वा सेठां ता आपरा कपड़ा दे दिया, ने दूजा नया कपड़ा पेरन हाण हो गया। एन बी साधु महात्मा हुता जका दे उन्हें घरे गया सेठानी रे, सेठानी घर जान के हुणो, के हाँ, के राते भाखरों मूं कुछ चीता न शेर आया जको सेठां ने तो खा गया। एन ए खून भरियोड़ा कपड़ा पड़िया। बी रंग रमो हगड़ा राता लाल कर अन सेठानी रे घरे ले जान दे दिया सेठां रा कपड़ा। हमें सेठानी देखी अने रोने ढुकी के भाई, टाबरां रा बाप छोटी दोई में ग्या परा, हमें कुण मजूरी करी, कुण पाली, कुण करी। एन इयां करता करता के वा भाई सेठानी रोई न दुखी, न के आड़ोसी पड़ोसी, भाई सैण, दूजा तीजा गांव भेळा हो गया। एन क्या भाई साधु महात्मा ने पूछियो के भाई की करता? के भाई, देखियो तो मैं कोनी, पण ए कपड़ा भाखरों मां मने लादा, सेठ हो गया परा। वा भाई, यो हुणी इन क्या वा हेंगला गांव रा, बस्ती रा भेळा होन भाई, वा हुता जका जुगती पूरी कर दी। 12 दिन बीजा कर दिया, इन क्या हेंगला भाई केयो के ना, टाबर नेना है, एन इन्हें किन की सहायता करो। जन भाई केनी कह दियो हूँ घर करा देऊं, केनी कह दियो हूँ धीणे न गाय दे देऊं, केनी कह दियो हूँ भाई कपड़ा हगड़ा ड्रेस ला देऊं, केनी कह दियो हूँ थारे 50,000 रो फायदो कर देऊं, कोई घर में रुपया दे देऊं, जको थारे कोई छोटो मोटो सामान री दुकान घाल दीजियो। वा भाई, हेंगला ई ढुका जो केणी घर करा दियो, केणी आपरे दुकान घला दी घरे। एन सेठानी ने कह दियो, भाई, थू थारो वे जड़ी मजूरी करी, ए थारो पेट गुजारो होणो होजी। एन क्या भाई, वा महीनो कोई हुयो ने सेठानी रे बा दुकान घालोड़ी चले हगड़ी। एन बा मजूरी होण ढुकी हगड़ी ने टाबर न टूबर न बीजा हुता जका हैंग ही फर होरा होण ढुक गया। होरा रे उण दुकान के। उण साधु केयो के हुणे, के हाँ, के हूँ थारा आज जाऊँ घरे, एन घरां हमचार लियाऊँ कीकर पाई है, पछे थने मेलूं। के साधु महात्मा घरे ग्या न के सेठाणी ने केयो के हुणो सेठाणी, के हाँ, के भाई थोरे घराला तो होता जका ग्या तो परा, बण भागरो में शेर चीतो खादा जको हमें ग्या भूत। भूत होयोड़ा जका भागरो मा तो मारे तो पत्थर फेंके मोटा मोटा, ए आवे गोला ज्यों। एने राते हूँ तो डरियो घणो, एन आज मने सेठो राते केयो के हारे हूँ मारे घर जाऊँ। जको सेठोणी जी आज आवेला थोरे घरे। तो के साधु महात्मा, मोरे घरे आई बी भूत हुवोड़ा, जणो उणोने ठंडे पाणी घाल दिया, सब कुछ कर दिया। हमें मोरे घरे आई जणो थे मने कोई उपाय बताओ जको आ परा पाछा जाता रे। तो के भाई इयो करी थू, पर भाटो री फना फन फेंकोड़ी राखी। एन इयो के देई के सेठा में तो पेली ही होरा हाँ, पेली ही में होरा हाँ। आ तू के देई, एन उणोने के देई भाई ठंडे पाणी थोने घाल दिया। जको बी आपरा जाता रेई, नहीं जणो भाई थारे घरे आवेला। वाह, सेठाणी ने ही काम, बी ग्या परा घरे। घरे जान सेठो ने केयो के हुणो, के हाँ, के हमें आज शाम रा थे 9 बज्या जाईजियो घरे, तो हमचार पूछन आ जाईजियो। तो के यो, के हाँ। वाह, सेठो भाई 9 बजी रात रा ग्या घरे। घरे ग्या तो आगे दुकानो चले न महल न मालिया न सब करियोड़ा। टाबर बैठा भेलू दूजा रोटी पाणी करे। आगरा आलीशान खाणा बणायोड़ा करियोड़ा न जान सेठोणी ने हेलो करियो। एन उ दिन रो साधु महात्मा रो केवड़ो तो हीजो। एन के सेठोणी भाटा हरू कर दिया के छोरो वरियावो, थारो बाप आ गियो है भूत होयोड़ो। छोरो भाटा फेंको हगळा, भूत होयोड़ो आ ग्यो, आपोने देई दुख। हमें बा सेठाणी हरू हुई के भाई थोने ठंडे पाणी घाल दिया, थे थोरे थोने मुकोने जावो। एन में मोरे पहली ही होरा हाँ, पहली ही होरा हाँ। हमें उण बापड़े उ करम भंगायोड़ो दे पाछो साधु महात्मा कने गियो। न के साधु महात्मा केयो के कीकर भाई बच्चा? तो के भाई बापजी बी तो पहली ही होरा है। एन मने तो कह्यो में पहली ही होरा हाँ, थे थोरे थोने मुकोने जाओ। एन थे बताई जकी जिसकी मने इत्ती ठाक उ दिन पहली, हमें थोरा पग झेलूं। एन मने मारे घरे जावण दे कोनी सेठोणी, थे हालो हाथे। के वाह भाई, बी साधु महात्मा न सेठो दोनूं वाह, साधु महात्मा केयो सेठो ने के हुणो, के हाँ, के हूँ जाऊँ पैली आगे, थाने पाछो आन मेल दूं। वाह भाई साधु महात्मा बठै ग्या उणे घरे सेठाणी रे। सेठाणी रे घर ग्या न के सेठाणी ने केयो के हुणो, के हाँ, के भागरो में मारियो जको तो कोई आदमी दूजो ही हो, थोरा सेठो जीवता लाद ग्या। हैं, के जीवता लाद ग्या। तो मोरा सेठ है कठे? तो के भाई मारे कुटिया में हूता है, एन वोने मैं घर मेल देऊं, एन बी कोई भूत हुवोड़ा दूजे ही हा, एन बी कपड़ा ही कोई दूजे रे हा। तो के बापजी म्होरे भळे कोई चाहिजे, सेठो जीवता है जणो मेलो म्होरे फुर्ती का। वा साधु महात्मा ग्या मठ में, जान हेलो करियो के भाई बच्चा हमें थू जा। के घरे गयो, घर गयो न नेरा थाळ न बीजा न लियोड़ा न सेठो ने बधान मो लीना। एन के सेठो थे केता नी के हूँ थने पाळूं। हमें होरा हो के थे थका होरा होता? के हमें होरा हो नी। थे मजूरी करता जणो मने एक टंक मिलतो नी, एक टंक को मिलतो नी। एन हमें में धापन जीमा हो न थोने धापन जीमा हो न हूता बैठा, या परे दुकान घालियोड़ी है घणी मोटी, मजूरी करो न जीमो। तो भाई बेनो, इत्ती बात है। केड़ीक लागी, लाइक, शेयर, कमेंट, फॉलो करन मने जरूर केईजो।